Бисмиллахир-рахманир-рахим. Ассаламу алейкум ва рахматуллахи таала ва баракатуху. Багъалы, хурметли джамагъат. Бюгюнлюкде биз джашауну бир тюрлюсюне терк окъуна юрениб бошадыкъ. Алгъын бизни юсюбюзде болгъан кемчиликле быллай элле деб, аны да айтыргъа излейбиз бир-бирде. Алай а ол алгъыннгы кемчиликле, ала адамны ич хауасын бузгъан кемчиликле тюйюл элле. Бир-бирде отуннга барыргъа тюше болур эди, кереклиси. Неда суу ызына барыб, суу алыб келирге керек болур эди юйню ичине. Алай а намысны тышындан излеб, киши излемей эди, тышындан алыб келмей эди. Намысны юйню ичинде сакълагъан эте эдиле. Биз бюгюнлюкде от бла сууну юйге келтирдик, намысны тас этдик, тыш къраллагъа къарайбыз, ала бизге не юретелле деб, ала уа бизге юйню ояр затын юретелле. Ол къайсы джол бла келеди бизге ол зат деб къарасакъ, ала бары да кёбюсюнде бюгюнлюкде соцсетле бла келелле бизге ол аманлыкъла. Къарачыгъыз бир. Алгъын юйдеги къуралса, ол юйдеги багъалай биле эди кесин. Бир бек амалсыз болмасала, ахыры да бир-бирин ангыламагъанлай, ол юйдеги чачылмай эди. Ол юйдегини аякъ юсюне сюерге ахлу да, хоншу да, бары да кюрешген эте эдиле. Аны не бла эте эдиле? Аллахны джорукълары бла сакъларгъа кюреше эдиле. Намыс бла сакъларгъа кюреше эдиле. Ол затланы барын да бюгюн тас этиб бара турабыз. Соцсетлеге берилиб, кесибизни тарихибизге къарамагъанлай, тамырларыбызны кесибиз балта бла юзюб, алай джашаргъа кюрешебиз. Бизни алгъыннгы акъылман къартларыбызгъа бармакъны ойнатыб кюлюрге кюрешебиз. Ол заманда уа кесибиз къаллай айыблы ишлеге тюшгенибизни бюгюн кёре болурбуз. Аллаху Таала барыбызны да тюзетсин. Мени тилеригим бюгюнлюкде: уялмагъыз чыкъгъан тамырыгъыздан. Уялмагъыз кесигизни миллетигизде болгъан адабиятдан. Динни ол алгъыннгы къартла къалай тутхан эселе, алай тутаргъа кюрешигиз. Ала аны тутхан заманда, ол а быллай эди, бу уа быллай эди деб, бир-бири бла даулашмай эдиле, бир-бири бла тюйюшмей эдиле. Динни къалай бирге тутайыкъ деб кюреше эдиле. Бюгюнлюкде ол шейх былай айтды, бу шейх былай айтды, бу адам былай айтды деб, айырылыб кюрешебиз динни юсюнде да. Аллаху Таала барыбызны да бирикдирсин. Сёзюбюзню бир этсин деб тилейик. Ишибизни да Аллах разы болгъан ишледен болургъа Аллах буюрсун. Ол алгъыннгы адет, намыс юсюбюзге къайтыб, Аллаху Таала къайтарсын деб тилейик. Тойму этдиресиз, къууанчмы болады, кесибизни джюрюте билейик. Артыкъ тийишлиге саналмагъанды алгъын джаш адамланы, юйдегили бола тургъан адамланы тёрге олтуртуб, къартла алагъа тышындан къараб харс къакъгъан, ол намыссыз ишге саналгъанды. Ол затланы унутмайыкъ, алагъа аякъ кётюрмейик. Аллаху Таала тюз джолну, намыслы джумушланы миллетибизге къайтарсын деб тилейбиз. Сабийлеге заран бюгюн джетдирген да кесибизбиз. Юсюбюзге кёз тийдирген да кесибизбиз. Не бла? Ма бу соцсетле бла. Сабийинги суратын да нек чыгъараса? Алгъан эсенг джангы омакъ мешина, аны да халкъгъа нек зарландыраса? Аллах, санга шукур деб, аны да дуасы барды. Сабий тууса да дуасы барды. Джангы улоуму алгъанса, кийимми алгъанса, юймю ишлегенсе, аланы да дуалары барды. Аланы хайырландырыб, Аллахха шукур этиб, алай джашасакъ, ма олду кереклиси. Санга келиб къарагъан болса да, аны аллында да махтанма. Кесинги джюрюте бил. Алгъын махтаннган бла адам болмагъандыла. Адамлыкъны кёргюзтюб, адам, хоншунг къарыусуз болса, анга болушлукъ этгенинг бла, биреуге барыб бичен къалагъанынг бла, биреуге барыб юй ишлерге эзеу болгъанынг бла. Ма аны бла адамлыкъ айтылгъанды. Аны бла миллет миллет болгъанды. Билимлерин къыйын кюнледе, Азияда, кёчгюнчюлюкде, комендантский час болгъан заманда андан профессорла болуб къайтхандыла. Билимли, джигерлик бла айтылгъандыла. Герой соцтруда деб келгендиле. Энди ол заманда соцтруда дегенликге, андан да къачмагъыз, багъалы, ол сёзден, багъалы къарындашларыбыз, эгешлерибиз. Ишлемеген адам адамгъа саналмагъан. Аллаху Таала барыбызны да тюзетсин. Кёб айталмай эсем да, сиз кёб ангылагъыз, халек болуб бара турады джаш тёлюбюз да. Кийиннген кийимлерине къарасанг, кимден юлгю алалла? Тыш къралдан, юйдеги къуралмасын деген адамладан юлгю алыргъа кюрешелле. Аладан юлгю алсакъ, Аллах бла сакъланайыкъ, аллыбызда тёлю да болмазгъа боллукъду. Эр киши, тиширыу деб айтылмазгъа боллукъду. Аллаху Таала барыбызны да тюзетсин. Кёб айтылыр, кёб тюзелир зат бар. Аллаху Таала барыбызны да тюзетсин. Бу телефонланы, соцсетлени хайырландыргъан заманда Аллах разылыгъында хайырландырамамы? Аллаху Таала менден сорурму, ма бу сагъатны ичинде мен этген затла не затла болгъандыла, неге къарадым, неге эс бёлдюм деб, анга сагъыш бюгюн этейик. Тамбласында Аллахны аллында сокъураннгандан эсе, бетибиз къызаргъандан эсе, аллыбызда кетгенлеге тилек эте билейик, алагъа окъуб сууаблыкъ бере билейик, ызыбыздан келгенлени тюз джолгъа тюзете билейик. Ала да энчи телефонда олтуруб, хар бир уллу адам да энчи телефонда олтуруб, бизни устазларыбыз шайтанла болуб къалгъандыла. Аллаху Таала барыбызны да тюзетсин. Аллах разы болсун. Бир-бирден хапар алыргъа, бу ауруу джайылгъан заманда, джарагъан да болур, хайырлы затлары джокъду деб айтмайма. Болса да, аманлыкъгъа кёбюрек синге болурбузму деб оюм этеме, нечю дегенде, тышында биз кесибизни джюрютген халиге кёре. Аллаху Таала разы болсун барыбызны да. Бу эки дунияда да Аллаху Таала бетибизни къызартмасын. Аллаху Таала разы къулладан болуб, джаннетлеге кирген къулладан Аллах этсин. Сау къалыгъыз, иман бла кёрюшейик.